امریکا دی تے ایران دی جنگ بند ہو گئی آ۔ پوری دنیا دے وچ تیل سستا ہو گیا۔ پاکستان دے وچ ہلے تک تیل سستا نہیں ہویا۔ اج کہندے آ کہ پاکستان دے وچ وی تیل سستا ہو جائے گا۔ سارے دوست کمنٹ دے وچ دسو کہ پاکستان دے وچ تیل دی قیمت کنی ہونی چاہیدی آ۔ میں جنگ توں لے کے تے جنگ دے خاتمے تک ساریاں قیمتاں تہاڈے سامنے رکھدا واں کہ عالمی مارکیٹ دے وچ کی قیمت سی اودوں تے پاکستان دے وچ کی سی، تے جدوں جنگ لگی اودوں عالمی مارکیٹ دے وچ تیل دی قیمت کی سی تے ہن کی آ، درمیان دے وچ کی سی تے ہن کی آ، ساریاں گلاں باتاں کھول کے رکھدے آں۔ میں فروری دے شروع چ تہانوں لے کے جانا واں، اودوں ہلے جنگ لگی نہیں سیگی۔ عالمی مارکیٹ دے وچ قیمت تیل دی بھلا کی سی؟ 67 ڈالر فی بیرل تے پاکستان دے وچ سی 253 روپے فی لیٹر۔ جدوں جنگ دا آغاز ہویا، عالمی مارکیٹ دے وچ تیل دیاں قیمتاں آہستہ آہستہ ودھن لگ گئیاں۔ 67 ڈالر توں 100 ڈالر تک پہنچ گئی۔ پاکستان دے وچ 253 توں تیل 400 توں وی اپر چلا گیا۔ فیر جنگ اپنے عروج تے پہنچی۔ اک بمب ایدھروں ڈگ رہیا، چار بمب اودھروں آ رہے آ، چار ایدھروں جا رہے آ، 10 اودھروں آ رہے آ، چار جہاز اوہناں دے مر رہے آ، اک جہاز ایہناں دا مر رہیا وا۔ تے ایہدا فرق پوری دنیا دے وچ صرف تیل تے پے رہیا وا، کیونکہ تیل جیہڑا لنگھ کے آندا سی نا آبنائے ہرمز توں، کدی ایران کہندا سی اسیں ایتھوں تہاڈے جہاز نہیں لنگھن دینے، جدوں ایہناں نے روکیا تے امریکا نے اگے جا کے ایہدی ناکہ بندی کر دتی۔ فیر جناب عالی تیل دیاں قیمتاں عروج تے پہنچ گئیاں، 119 ڈالر توں لے کے 126 ڈالراں تک گئی۔ فیر پاکستان دے وچ 420 توں لے کے 458 تک تیل چلا گیا۔ فیر جناب پاکستان نے اپنا اہم کردار ادا کیتا۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف، آرمی چیف فیلڈ مارشل عاصم منیر نے کدی کتھے جا کے ایہناں دی صلح کرائی، کدی کتھے جا کروائی، کدی ایہناں نوں بٹھایا، کدی پاکستان بلایا۔ تہانوں پتہ جے ڈی وینس وی پاکستان آندا رہیا، ایران والے وی پاکستان آندے رہے۔ آہستہ آہستہ ایہہ جنگ جیہڑی سی ختم ہونا شروع ہو گئی۔ جداں جداں جنگ ختم ہونا شروع ہو گئی، اوداں اوداں تیل دیاں قیمتاں وی تھلے ڈگنا شروع ہو گئیاں۔ جدوں امریکا نے ناکہ بندی بند کیتی، سارے جہاز آن جان لگ گئے تے تیل دیاں قیمتاں اکدم دھون بھرنے آ گئیاں۔ 126 ڈالراں توں کلے 80 ڈالراں تے آ گئی۔ جدوں آئی تے فیر پاکستان دے وچ فرق نہیں پیا۔ حالانکہ پاکستان نے ساری صلح کروائی آ۔ سوئٹزرلینڈ دے وچ، جتھے سیر کرن واسطے لوکی جاندے جوندے آ، میں وی گیا سی پچھلے دناں دے وچ، اوتھے ایہناں دی صلح ہو جانی آ۔ 19 تریک نوں معاہدے دے اپر سائن ہو جانے آ، ساریاں گلاں باتاں طے ہو گئیاں۔ جدوں جنگ لگی سیگی، اودوں سب توں پہلے اثر ساڈے تے ہویا سیگا۔ اودھر والے تیل ماڑا جیہا چکیا سی، ایتھے بہتا چک دتا۔ ہن ایدھروں دھون بھرنے تیل آ پیا وا، اسیں دھون بھرنے نہیں سٹدے پئے۔ ہن تسیں دسنا وا کہ پاکستان دے وچ عالمی مارکیٹ دے حساب دے نال تیل دی قیمت کنی ہونی چاہیدی آ۔ اگر 67 دے اپر 253 سیگی، ہن 80 دے اپر پاکستان دے وچ فی لیٹر تیل کنا ہونا چاہیدا وا؟ کمنٹ دے وچ اپنی رائے ضرور دینا تاکہ اوہناں نوں وی پتہ لگ جاوے ساڈی عوام کی چاہندی ہے۔ بہت شکریہ۔